أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, ракӀ-ракӀалъ баркула киназдаго тӀаде бачӀараб гьаб ГӀарафа къо. Гьанже нилъеца пикру гьабунани, гьеб ГӀарафа къо жакъа рузман къоялде ккей, гьеб гьечӀищ, диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагь, цинги нилъ МухӀаммад аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, умматалда гурхӀиналъул сабаб. Жакъа гьеб гьечӀищ, диналъул вацал, нилъеца пикру гьабунани, жакъа ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее цоги нухалъ чиясе шанс гӀадаб жо кьей, Аллагьас бичӀчӀинаби чиясда, жив, цинги кигӀан дур жиндаса ракӀ буссананиги, кигӀан дуца мунагьал гьарунаниги, мун жинде ракӀ бухӀун, цинги гьарурал жалалъухъ вуссун, ккара мунагь букӀа, хатӀа букӀа, гьединаб жоги тун, цинги жиндехун тавбу гьабейин абун шанс кьей гьечӀи, диналъул вацал, нилъее гьеб. Цинги хӀакъикъаталда, диналъул вацал, гьанже нилъеца цо гьитӀинабго, нилъеца бицунеб жоялдасан, нилъеда гъорлъе кколареб жо буго, нилъеда киназдаго лъазе кколеб цо гьитӀинаб правила буго гьанибха. Нилъ рачӀуна, гӀемерав чияс гӀарз бахъулеб жо буго, магьаб нилъер машгидал жаниб гаргадулила абунха. Бокьараб бакӀалъ бихьизабизе бегьула, чӀван къотӀарал хӀадисал руго, нилъер аварагасдасан, гӀалайгьиссалату вассалам, рачӀарал ункъавго имамасул хӀадисал руго. Машгидал жаниб гаргадизе хӀарамаб бугила абунха. Гьеб машгидал жаниб рузман къоялъ гаргадарав чиясе, гьеб рузман къоялъ гьабураб гӀибадат, цинги бараб как, жамагӀат, гьеб гьениб бугеб вацлъи, гьелъухъ щолебщинаб кири гьев махӀрумлъулила абураб гӀемераб хӀадисал руго аварагасул. Жакъа гӀемерав чи вукӀуна, диналъул вацал, цо жо рагӀине бокьун, цинги цо жо лъазе бокьун, цинги гъодинав чи вукӀуна, цинги дагьав аскӀов чӀун гурони рагӀинеги рагӀунарев. Жакъа нахъасан башлагьун гаргаданани, додинав чиясда лъачӀеб жоялъухъ, рагӀинчӀеб жоялъухъ, цинги жаваб нужеца кьезе бугоха, къиямасеб къоялъ гъоб жаваб кьезе нилъеда кӀоларо. Гьединлъидал, диналъул вацал, жакъа рахъун гьанирегун цере имамзабаца абураб жоялъе гӀоло гьабулеб гьечӀонаги, нилъецаго цинги гьеле гьеб нилъеца Аллагьасго хӀарам гьабураб, аварагасго, гӀалайгьиссалату вассалам, нагью гьабураб гаргад вугилан абулеб гьеб каламгӀаги тезе ккелелъул нилъеца. Гьеб лъикӀаб жо гуро, диналъул вацал. Цоги нухалъ абулеб буго, хутӀба гьабулеб мехалъги гаргадула рагӀуна, хасго коридоралъур рукӀуна саламатал гӀолохъаби, гаргадуге бевулелъул батанани. Нужее гьелъул гьеб нуж кириялдаса махӀрумлъула, нужеца гьелъул жаваб кьезеги букӀуна. Аллагьас гьеб цӀунизе тавфикъ кьеги, тӀоцебе диеги, хадуб нужееги. Гьанже, диналъул вацал, нилъеца бицине буго жакъа ГӀарафа къоялъул хиралъи, жакъа ГӀарафа къоялъул хиралъи бицине ккеялъе гӀиллаги, ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда жаниб, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, абулеб буго: «والفجر وليال عشر والشفع والوتر» ила абунха. Гьанже гӀалимзабаца абулеб буго, «вал ватрила» абулеб гьеле гьеб аяталъул магӀна бугила явмул ГӀарафа къо. «Ваш шафгӀила» абулеб къо гьеб бугила къурбан къойила абунха. Гьеле гьеб кӀиябго къоялдалъун ва ЗулхӀижаялъул 10-абго къоялдалъун Аллагь гьеди. Гьеле гьеб буго, диналъул вацал, Аллагь цо жо гьеди, гьеб буго тӀоритӀел, гьеб буго далил, нилъ жаниб ругеб жоялъул тӀадегӀан букӀиналде. Гьанже, диналъул вацал, аварагасасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллама, гьелъие рачӀарал кьучӀал хӀадисалги руго гьеб ГӀарафа къоялда хурхун. Амма, диналъул вацал, нилъеца гьеб хӀадис бачинелде, нилъеца гьаб ГӀарафа къоялъ бищунго чияс гьабулеб гӀамалазулъ бищунго лъикӀа гӀамал бицун тела, гьеб ккола, диналъул вацал, чи тӀасалъугьин. Мисалалъе босун, дие зулму гьабун батанани, дир гӀайибги ккечӀого мугонигиха. Дунги тӀасалъугьин, дица цогидалги тӀасалъугьин тӀалаб гьабиха. Гьеле гьеб буго, диналъул вацал, чияс ГӀарафа къоялъ бищунго лъикӀа гӀамал гьабулеб гӀамалалъа кколеб гӀамал. Щайгурелъул, диналъул вацал, нилъеда гӀемер рагӀуна, нилъеда гӀемер бихьула. Жакъа бугин абун бищун лъикӀаб къо, гьелъулъ гьабураб гӀамалалги цӀикӀкӀунила, гьелъулъ гьарараб жоги къабуллъулила. Жакъа мисалалъе босун, диналъул вацал, цоги къояца къабул гьабизе рес гьечӀеб жо жакъа къоялъ щаклъи гьечӀогун къабул гьабула. Гьаб ГӀарафа къоялъ, хасго рузман къогун данде ккеялъ. Гьединлъидал, диналъул вацал, жакъа Аллагьасда цебе чӀараб мехалъги, нилъеца Аллагьасда цебе жаваб кьолеб мехалъги, жакъа нилъер цониги гӀайиб-гӀунгутӀиги гьечӀого нилъ алжаналде ине кканиги, ну, ТӀадегӀанав Аллагь балагьулила лагъасул, кӀиго лагъасул гьоркьор ругел хӀукъукъал ругодан. Ай, гьал лагъас, мисалалъе босун, дица цо гӀаданасе гьабураб зулму бугоданха, гъов хӀакъир гьан ватаниги, усасан ахъасе гъибат гьан батананигиха. Гьеле гьединаб жо батанани, диналъул вацал, Аллагьас дов чи алжаналъув витӀуларила гьав чи тӀаса лъугьинавун гуронани. Гьединцинги нилъее къиямасеб къоялъ доб ГӀарасат майданалда чӀараб мехалъ гьеб амру, гьеб иш кутакалда захӀмалъизе бугелъул, бищун лъикӀ гӀамал буго нилъ цоцазда тӀаса лъугьин. ГӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул хӀадисалда Ибну ГӀумарица бицараб абулеб буго, радияллагьу гӀангьума: «Ла ябкъа ахӀадун мин агьли ГӀарафа фи къалбигьи мискъалу зарратин мин иманин илла гъафараллагьу лагьу», ила абун. ГӀарафаялъул агьлуялъул цониги чи хутӀуларила абулеб буго, жиндир рекӀелъ мискъалу зарра, цо дагьабгӀаги, жиндир рекӀелъ иман бугев ТӀадегӀанав Аллагьас гьев чиясул мунагьав чурун гуронила абун. Гьанчи агьлу ГӀарафайила абулеб жо гӀалимзабаца абулеб буго: «Ла ябкъа ахӀадун явму ГӀарафайила», – абун. ГӀарафаялда чӀараб агьлу гури гьаб, диналъул вацал, гьаб буго ГӀарафа, гьеле гьеб ГӀарафа къоялъ, цинги гьеле гьеб мискъалу заррагӀанаб рекӀелъ жиндир иман бугев, гьеле гьесул Аллагьас мунагьу чурулила абун. Гьанчи цо чияс гьикъулеб буго: «Я, бичасул авараг, нилъецаго бицараб жоха, гьеле гьеб дуца бицараб Аллагьас мунагьу чурулин абураб, гьеле гьеб жо, гьеб ГӀарафа мегӀералда чӀаразейищ бугебила?» абун, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «Ла, балиннаси гӀамматан, гьеб бугила ГӀарафа мегӀералда чӀарав гурел киналго гӀадамазе бугила. Киналниги гӀадамазе Аллагьас мунагьав чурулила абураб гьеле гьеб хӀадис гӀамлъун бугила», – абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас. Гьединго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасдасан бачӀараб хӀадисалда цо чияс гьикъулеб буго, Бану ГӀамир ибну Жамилила абулеб тухумалъулги цо чияс гьикъулеб буго, гьес абулеб буго: «Жинда вихьанила цо чиха, гьес цониги нухалъ ГӀарафа мегӀералда чӀей биччалароанила». Гьес цӀехе хабураб мехалъ гьев чи ватулев вуго ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Гьанчи ГӀали асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, досе цӀехараб мехалъха, дуца гьеб щай цониги нухалъ илан, постоянно мун гьенив вихьулин абун цӀехараб мехалъ, ГӀали асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «Ла адагӀу гьазал мавкъифа ма важадту илайгьи сабилан, лианнагьу лайса фил арди явмун илла лиллагьи гӀазза ва жалла фигьи гӀутакъаун минан нар, ва лайса явмун аксару гӀиткъан лиррикъаби фигьи мин явми ГӀарафа». ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «Жиндие Аллагьас рес кьун бугегӀан заманаялъ, жинца гьале гьаб ГӀарафа мегӀералда чӀей тезе гьечӀила. Щайила абунан, диналъул вацал, гьеле гьеб ГӀарафа къо гӀадилан цогидаб къо гьечӀила ТӀадегӀанав Аллагьас жужахӀалъуса гӀутакъаал тархъулел». Лагъзал тархъулел. ГӀали асхӀабас нилъедаги малъун толеб буго, радияллагьу гӀангьу, гьеб ГӀарафа къоялъ бищунго лъикӀаб дугӀа гьабизе. Гьебги кколеб буго, чияс гьабейила абулеб буго: «Я, БетӀергьан Аллагь, дуца жив жужахӀалъул цӀалдаса цӀунайгийила, жиндие хӀалал ризкъиги кьейила», – абун, жив квешлъи гьабиялде, дуде гӀасилъи гьабиялде, гьелдасаги цӀунайгийила абун. Гьелъул рицун тарал хӀадисалги, цинги ахбаралги гӀемерал руго, диналъул вацал, амма нилъеда бищунго, нилъеца главный жо, нилъеда лъазе кколеб, бичӀчӀине кколеб, нилъеца бицана, гьеб буго чиясул ракӀ хъуматани, жакъа къоялда жаниб чи тӀаса лъугьин, чиясасан тӀаса лъугьин тӀалаб гьаби. Гьединго, диналъул вацал, гӀемерав чияс гьикъулеб жоялдасан ккола къулгьу цӀалиялъул. Къулгьу цӀалиялъулги чӀван къотӀараб хӀадис буго Ал-Мустагъфириясасан бицунеб. Гьес абулеб буго: «Ман къараа къул гьуваллагьу ахӀад, агӀтӀагьу Аллагьу ма саала». Щив чи вугониги жинца гьеб ГӀарафа къоялъ къалъаралдаса, жинца гьеб къул гьуваллагьу ахӀад цӀаларав 1000-го нухалъ ТӀадегӀанав Аллагьас гьесие кьелила гьес гьарараб жо. Гьеб буго, диналъул вацал, гӀемерав чияс гьикъулеб жо. Радал цӀализе бегьулищила абула, амма радал цӀализе бегьунгутӀиги букӀунаро, амма бищунго хирияб лъикӀаб гӀуж буго къаде ва гьединго бакъанил гӀуж. Гьанчи, диналъул вацал, гьеб букӀана нилъеца ГӀарафа къо жакъа букӀин, ГӀарафа къо кӀодо гьабун, гьелъул рицун тарал цо дагьалго хӀадисал. Гьанчи нилъеда лъала, нилъер метер къурбан къоги бугелъулха, цо дагьал кантӀизаби букӀана гъоб къурбан хъвеялда хурхун шурутӀал ва къурбан хъвеялъул суннатал жал рукӀана рехсезе бокьун. Гьанчи, диналъул вацал, жибго ГӀидул АдхӀайила абураб жо сундаса бачӀараб гӀид. ГӀидила абулеб жо гӀараб мацӀалде буссинабуни гьеб ккола, диналъул вацал, рохел. Рохел загьир гьаби, рохалилаб къо, гьелдасан бачӀараб жо буго ГӀидул ФитӀриги кӀалбиччаялъул ва ГӀидул АдхӀагиха. Гьанчи, диналъул вацал, гьеб къурбан хъвеялдасан ругел шурутӀалила абунани, тӀоцевесеб шартӀ кколила абулеб буго, хъолеб жо варани, чӀегӀер хӀайван ва гьединго гӀиялъе жо цӀе бугониги, гьединаб жо букӀин. Амма хъолеб жо, мисалалъе босун, чиясул вараниги гьечӀунани, хъвезе ресги гьечӀунани гӀиялъе жо, гӀанкӀу, кету ва гьелда релъараб цогидаб жо хъвейин абунани, гьеб къурбанлъун чӀоларо, амма къурбан къо кӀодо гьабиялъул кириялдаса гьевги махӀрумлъуларо. КӀиабилеб шартӀги ккола, диналъул вацал, хъолеб жо ккола гӀужилъ кквезеха. ГӀужилъ кквейила абулеб жо ккола, нилъер букӀуна къурбан къоялъул, къурбан къоги рикӀкӀун тӀаде жеги лъабго къо, аяму ташрикъ. Гьеле гьеб къурбан къоялъги ва гьелда хадур рачӀуни аяму ташрикъ, гьеле гьеб ункъабго къоялъулъ кквезе ккола къурбаналъе хъолеб жо. Хадусеб къоялде хъуни, ялъуни цебесеб къоялде хъунани, нилъер гьеб къурбанлъун рикӀкӀунаро. Лъабабилеб шартӀал ккола гьел къурбан хъвеялъул шурутӀадасан, диналъул вацал, ниятаби. Чияс ният гьабизе ккола, мисалалъе босун, сунатаб батананиги, фаризаяб назру батананиги, жиндасанго, ялъуни жиндир эбел-эмен жив вакил гьаврадасан къурбан хъвезейин абун. Ункъабилебги шартӀ, диналъул вацал, къурбан хъвеялдасан ккола, хъолесул, жиндасан хъолесул маликияб букӀине ккола къурбан. Ай, жинца гӀарац кьун босараб, цинги, мисалалъе босун, вакил гьавулев вугонаниги, цо гьасухъе гӀарацги битӀун, бичун босула гьас пуланав чиясухъа гӀиялъе жо, цинги босара гӀиялъе жо гьас пуланав чи вакил гьавула хъвезе. Гьедин бугониги, жинцаго хъола бугониги, жиндирго милклъиялда гъоркьги букӀине ккол. Щуабилеб шартӀги, диналъул вацал, гьеб къурбан хъвеялъе бугеб, гьабги цӀакъ лъазе кколеб жо буго вакиллъи. Мисалалъе босун, дица дирго чӀолалдасан хъола бугонани, ялъуни эбел-инсудасан хъола бугонани, ялъуни цогидав пуланав чиясасан хъола бугонани, дица обязательно гъозасан изну тӀалаб гьабизе ккол. Гъозухъан изну босе ккола, цинги гъоз нилъехъе изну кьезеги ккол. Анлъабилеб шартӀги буго, диналъул вацал, гьеб къурбан хъвеялъе бугеб, нилъеда лъала къурбан букӀуна кӀиго батӀияб, сунатабги букӀуна, фаризаябги букӀуна. Сунаталъул нилъее ихтияр буго, цинги лъабил бутӀалъул цо бутӀаги тун, или бокьухъе бегьула, амма бищун хирияб лъабил бутӀалъул цо бутӀаги тун кӀиго садакъае кьезеха. Назру гьабураб фаризаяб бугонани, гьанцин щиб гъулъул, цинги лълъар бугониги, тӀом бугониги, гъобцин нилъее течӀогун садакъае кьезе ккола нилъеца. Гьеле гьеб гьан нилъеца кьолеб сунатаб букӀа, фаризаяб назру гьабураб букӀа, гьан садакъае мискинзабазе кьолаго нилъеца гъоб кьезе ккола гӀатӀкӀояб. Белъун гъоб кваназе ахӀи букӀунаро, ялъуни бежун кьезе букӀунаро. Щай, диналъул вацал, гъоб нилъеца гӀатӀкӀо кьезе кколеб? Щайгурелъул дол жиндие, цинги жинде гъолъехун хӀал щварал дов мискинчи, мисалалъе босун, доб гьанги бичун, дов гӀарциде, дов ккун вугонани, бежарабги белъарабги гьан кинха дос бичизе бугеб? Гьел цинги дос доб бичизе букӀине, цинги додинаб рес досие кьезе, нилъеца мискинчиясе кьезе ккола гӀатӀкӀояб гьан. Амма рес бугев чийила абунани, рес бугев чиясеги къурбаналъул садакъа кьезе бегьула, амма гъусиейила абунани, белъун, бежун гьедин кваназе ахӀизе лъикӀаб бугел. Цинги гъус бичизейила гӀатӀкӀояб кьезе гъусие бихьизабунечӀила. Гьеб буго, диналъул вацал, нилъеца рицарал къурбаналъул шурутӀадасан. Амма сунаталила абунани, сунаталги нилъеца тӀунезе кколелъул, тӀоцебесеб сунат буго, диналъул вацал, гьеб хъолеб мехалъ бисмилла бахъиха. Ва гьединго гьелда релълъун дугӀаби рукӀуна, хасго нилъеца бачунеб такбир. КӀиабилеб гьеб такбир, лъабабилеб аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, салат битӀи, ункъабилеб гъоб хъолев чиги, хъолеб доб хӀайванги къиблаялдехун буссинаби. Гьебги сунатаб жо буго. Щуабилеб сунатги, диналъул вацал, гъоб хӀайваналда бихьулареб бакӀалъ нус рекӀинаби. Анлъабилебги сунат ккола, диналъул вацал, хъолеб хӀайван квегӀаб хьибилалдаги лъун, цинги цо гьаб хӀетӀе биччан, лъабабгоги бухьун хъвезе. Анкьабилеб сунатги ккола, диналъул вацал, гъоб нус рекӀараб букӀине, цинги добе нахъе биччараб жоялъ хъвезеха. БасандизабичӀогон, цинги добе биччараб жоялъги нахъе биччараб жоялъги хъвезеха, гьединги сунатаб буго. Щайгурелъул аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис бугелъул, нужеца хъолеб жо берцин гьабейила. Микьабилебги ккола, диналъул вацал, хъун хадуб, цинги нилъеца дугӀа гьабиха доб къабул гьегийила абун. Гьеле гьел ккола нилъее, диналъул вацал, нилъедаго лъалел, цинги гьелъул гӀемерал сунаталги рукӀуна, цинги цӀакъ кӀвар бугел, цинги цӀунизе лъикӀал сунатал гьелги ккол. Гьанчи, диналъул вацал, нилъеца, иншаалла рахӀман, метер гӀидалъул къоялъулъги бицина къурбан къоялъул бугеб хиралъи, гьеб хъурав чиясе бугеб хиралъи, къиямасеб къоялъги дуниялалдаги, цинги Аллагьас, диналъул вацал, гьаб ГӀарафа къоялъ, гьанчи нилъеца нугӀлъи гьабила, нилъ киналго кӀал ккурал ругин абунха. Гьеле гьеб кӀал ккурав чиясулги, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул хӀадис буго, цебе араб сонги, хадуб бачӀунеб соналъги гьеб кӀиго соналъ мунагьал чурулин абураб. Цинги нилъее гьелъул щолеб, диналъул вацал, кӀал кквеялъулъ букӀа, гьелъулъ гьабураб лъикӀаб гӀамал букӀа, нилъеца, диналъул вацал, бицун нилъ хадур гъоларо, гӀорхъиги чӀвазе нилъеда кӀоларо. Гьединлъидал, диналъул вацал, нилъеца лъикӀлъиябиялда релълъун, гьеб лъикӀлъиялдабиялда рекъон квешлъиялдасаги нилъ цӀунизе ккол. Нилъеца малъухъе, цинги цо чиясул ракӀ хъуматанани, дол тӀаса лъугьинави букӀа, садакъа кьей букӀа, лъикӀаб гӀамал гьаби букӀа. Бищунго лъикӀабги, диналъул вацал, ккола дугӀа гьаби. Гьаб рузман къо ккола, диналъул вацал, нужедаги лъала рузман къоялъулъ бугин абун сагӀатун ижаба, цо пир къун унеб цо сагӀатха, гьелъулъе ккараб дугӀа, гьари къабуллъичӀого нес букӀунарила абун. Цинги гьаб нилъее шанс кьун буго ТӀадегӀанав Аллагьас, цинги дугӀа гьабулесунги рехсеха, дагьаб иман щулалъайгила абун. Гьанчи, диналъул вацал, Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее гьеб къурбан къо кӀодо гьабизе, гьеб ГӀарафа къо кӀодо гьабизе, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис гьадинахъ вилълъине. والحمد لله رب العالمين.